أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وصحبه الميامين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين، من الآن إلى قيام يوم الدين. توكلت على الله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. براگانم، خوەشکەگانم، ئەی وەختدانە وەخێر. مانگ ڕەمەزان مبارەک بوود لەباندان، ان شاء الله. ڕوژ و نمازدان و طاعاتدان و عیباداتدان لە ناوی قەبول بوود، ئەرا خاتر نازاری پێغەمەر و ئال پێغەمەر، ڕوحمان بوگە فدایان. مانگ ڕەمەزان مانگ خوداس، تبارک و تعالی. پێغەمەر، سەڵام خودا لەبانی و لەبان ئەهل بەیتی، لەناو ئەو خوتبەی مبارەکیە کە وەختە وتەی، لە ئەخیر ڕوژ لە مانگ شەعبان، وەختە نیشتە بان منبەر لەناو مەسجد مبارەکی، وتە پیان: أيها الناس، إنه قد أقبل إليكم شهر الله. وتە پیان: هەی عاڵەم، مانگ خودا هات وەرە پیدان. أقبل إليكم، یعنی هات وەرە پیدان. پێغەمەر وت لەبان مانگ ڕەمەزان مانگ خوداس، ئیمەیش ئوشیمن مانگ ڕەمەزان مانگ خوداس. پێغەمەر وتیە مانگ خوداس، ئیمەیش ئوشیمن مانگ خوداس. مانگ ڕەمەزان مانگ عەزیزیگە. گشت بسڵمانیگ، گشت ئنسان مؤمنیگ، گشت ئنسان متقیگ حەز کەد لە مانگ ڕەمەزان، خوەشی تێد لە مانگ ڕەمەزان، حەز کەد مانگ ڕەمەزان درویژەو بوود لەبانی. ئەرا چە؟ ئەرا چە حەز کەن لە مانگ ڕەمەزان؟ ئەرا چە حەز کەن مانگ ڕەمەزان درویژەو بوود لەبانیان؟ لە هینیە حس کەن لە ناوی وە ڕەحەتی، نەفسیەتیان مرتاحەو بوود، ئنسان ڕوحی سووکە، جسمی مرتاحە. ئەرا چە؟ لە هینیە ڕوژی گرد لە ناوی، ئەوە سحە هاتی ئەرا بەدەنی، و وەختە یەکی ڕوژی گرد عەقڵی سافیەو بوود، ذەکائی وە قوەتەو بوود. خاس عیبادەی خودا لەکی لە ناو مانگ ڕەمەزان کەدن، حس کەدن وە ڕەحەتی. وەختە ئنسان عیبادەی خودا کەدن، حس کەد لە خودا نزیکە، تبارک و تعالی. دوعا کەد، دوعای مستجابە. قسەی کەد، حس کەد ئەی قسەیە بەرەکە هاتی. نەسیحەی یەکی کەدن، حس کەد ئەی نەسیحەیە چدە گوش مقابل. فمانگ ڕەمەزان مانگی مەحبوبیگە ئەرا ئەو ئنسانە بسڵمانە، ئەرا ئەو ئنسانە مؤمنە، ئەرا ئەو ئنسانە متقیە. مانگیگە حەز کریەد لەلی. ئەرا چە؟ لە هینیە وتمە پیدان، ئنسان لە ناو ئەی مانگە ڕوژی گرد، نماز کەد، قورئان خوەند، دوعا کەد، مناجات ئوشد، ذکر خودا کەدن، صدقە لە ناوی دەد، کار خێر کەد لە ناوی، چت سەردان قەوم و کارەی کەدن، یعنی صلة رحم، چت سەردان باوگ و داڵگی کەدن، مساعدەیان کەد، یعنی بر الوالدین. فوەختە ئنسان ئەی کارەیلە کەد لە ناو مانگ ڕەمەزان، فحس کەد ئەنه مرتاحە، حس کەد ئەنه عیبادەی خودا کەد، و حس کەد ئەنه کەم کەم لە خوداوە نزیکەو کەفدن. ئنسانیش وەختە لە خوداوە نزیکەو بکەفد، خودا تبارک و تعالی دوعای استجابە کەدن، خودا تبارک و تعالی ڕەحمەت داوەزنێدە بانی، نوور خەدە دڵی. خودا تبارک و تعالی ڕزقی دەد، ڕزق مادی و ڕزق مەعنەوی. ڕزق مادی ئەوەسە ئەنه پارە رای تێد، ماڵی فرەو بوود، مناڵی فرەو بوودن، مەشروعەگەی گەورا بوود، تجارەگەی فرەو بوودن، ئەی ڕزق مادیە، دنیەوی. ڕزق مەعنەوی ئەوەسە خودا وەفقی کەدن ئەرا نماز شەو، وەفقی کەد ئەرا زیارەت ئیمامەگان، وەفقی کەد ئەرا حەج. لە ناو مانگ ڕەمەزان، لە بعض دوعاگان لە ناوی داوا کەیمن لە خودا ئەنه ڕزقمان بیەدن حەج ماڵی. و ئەی ئەدعیەیلیشە لە ئیمامەگانەو هاتیە، سەڵام خودا لە بانیان. ئیمامەگان ئوشنە پیمان لە ناو مانگ ڕەمەزان دوعا بکەن خودا ڕزقدان بیەت حەج. فە خودا وەفەقی کەد ئەرا حەج، وەفەقی کەد ئەرا عومرە، وەفەقی کەد ئەرا گشت کار خێریک. دویاوسا لە ڕزق مەعنەوی خودا تەبارەک وە تەعالا هیلیگێ وەفەق بووگ ئەرا علم ئەهل البیت داوا بکەیگن، بووگە طالب علم، وەفەقی کەیگن ئەرا معرفەت خودا و معرفەت پێغەمەر و معرفەت ئیمامەگان و معرفەت ڕوژ قیامەت. ئیەیشە لەو ڕزق مەعنەویەسە. لە ڕزق مەعنەوی ئەوەسە خودا تەبارەک وە تەعالا محەبەتی خەیگە دڵ عاڵەم، بووگە یەک ئنسانێک مەحبوب و عاڵەم و مجتمع خوەشی توان. لەو ڕزق مەعنەویە خودا تەبارەک وە تەعالا وەفەقی کەدن ئەرا کار خێر و ئەرا صلة رحم و ئەرا بر الوالدین و ئەرا کار مؤمنین و مؤمنات بخەدە ڕی و کاریان ئەنجام بێد، ئۊشنە پی قضاء حوائج المؤمنین. فە براگانم خوەشکەگانم، ئمڕوو یەکم ڕوژە لە مانگ ڕەمەزان مبارەک. بیلا هە لە ئیسەوە پشت خوەمان بوەسیمن، نیەت باریمن، لە ناو ئەی مانگە ڕوژی بگریمن، مقەیتی نمازمان بکەیم، لە وەخت خوەی بکەیمنەی، قورئان لە ناوی بخوەنیمن، ئەی مانگە مانگ قورئانە، قورئان داوەزیا لە ناو مانگ ڕەمەزان، تەحدیدەن لە شەو قەدر، کە خوەی یا شەو 19ـەس، یا شەو 21ـە، یا شەو 23ـسە. ڕوایات حەسری کەیگە بەین ئەی دو شەوە، شەو 21 و شەو 23. ان شاء الله خودا وەفقمان کەیگن بتوێنیمن لەی دو شەوە، لەی سێ شەوە بتوێنیمن بنیشیمن تا شەوەکی عیبادەی خودا بکەیمن لەتی، کە خودا لە ناو قورئان عەزیزی، لە ناو سورەی قەدر، ئوشت لەبان ئەی شەوە: «خير من ألف شهر»، «ليلة القدر خير من ألف شهر». خاس فە مانگ ڕەمەزان مانگ قورئانە. قورئان لە ناوی بخوەنن، ئەگەر توێنستین یەک خەتمە، ڕوژی جزئێک، مەسەلەن نەتوێنستید کار دیریدن، مەسەلەن کەمتر هەم قەی نێکەد، بەس خوەی ئایم تا توێنت قورئان بخوەنت لە ناو ئەی مانگە. یەک خەتمە و زیاتر، توێنستید یەک خەتمە، دو خەتمە، سێ خەتمە، چەنی قورئان لە ناوی بخوەنیدن، ئەوەنە خاسە و ئەوەنە ئەجر و سواوی فرەسە. طبعاً وەختێ ئۊشم قورئان بخوەنن لە ناوی، نە یەکیک بادن قورئانەگە بەس بخوەنێدەی خوەنستن. توایمن یەکی بخوەنێدەی فکر بکەد و قسەی خودا تبارک و تعالی بخوەنێدەی وە تفکر و تأمل و تدبر، یعنی گوش خاس بنەدە لای کەلیمەگە، گوش خاس بنەدە لای ئایەتەگە و وەختە خوەنێدەی بزانت خودا تبارک و تعالی چە ئۊشدن، مقصودی چەسە، چە تواد لەلیمان. ئایەتیگە مەسەلەن بەعس جەنەت کەدن و بەعس مەلەزات جەنەت کەد. بوسد لەبان ئایەتەگە داوا بکەد لە خودا تبارک و تعالی جەنەت بکەدە بەشی. طبعاً بەس دوعا نیە، گەرەکی کار بکەد ئەرا جەنەت. براگانم خوەشکەگانم دایمەن یوشم، یەکی ئەگەر جەنەت توادن، حەز کەد ڕوژ قیامەت خودا بخەدەی جەنەت، گەرە لەی دنیا کار بکەد ئەرا جەنەت. چوی کار بکەد ئەرا جەنەت؟ عیبادەی خودا بکەد، طاعەت خودا بکەد، ڕوژ و نماز، حەج، صدقە، صلة رحم، بر الوالدین، امر بالمعروف و نهی عن المنکر و جهادە و ئەو واجباتە کە خودا فەرضی کردیە لەبانمان گەرە بکەدەی و ئەو چشتە کە خودا حەرامی لەبانمان کردیە نەکەدەی. ئەگەر یەکی جەنەت تواد گەرە طاعەت خودا بکەد، عیبادەی خودا بکەد، تاکو خودا ڕوژ قیامەت ئەجر و سواو بێدە پی و جەنەت بکەدە بەشی. ئەو چتە خودا توادەی لەلیمان کە واجبە گەرە بکەیمنی، تەرکی نەکەیمن. ئەو چتە خودا نیەتوادەی لەلیمان حەرامە لە شەرع، وەک درووە، وەک غیبەسە، وەک نەمیمەسە، وەک ظلمە، وەک فەسادە، وەک دزیە، وەک منکەرە. ئەی چتەیلە خودا لارو نیەتوادەی گەرە ئیمە نەکەیمنی. فە ئێسە یەکی جەنەت تواد گەرە کار بکەد ئەرای. وەختە ڕەسدە ئی ئایەتە بەعس جەنەت کەدن، بوسد لەبانی داوا بکەد لە خودا جەنەت بکەدە بەشی. ڕەسدە ئایەتیک خودا لە ناوی بەعس ئاگر جەحەنم کەد، بوسد لەبانی داوا بکەد لە خودا تبارک و تعالی ئاگر جەحەنم لەلی دوورەو بخەد و ئەو چتەیلە کە لارو ئنسان بەد ئەرا ئاگر جەحەنم گەرە نەکەدەی تاکو ڕوژ قیامەت نەچدە ئاگر جەحەنم. فە وەی شکڵە قورئان بخوەنێدن. طبعاً لەناو مانگ ڕەمەزان دیریمن مستەحەبە یەکی سەدەقە بیەدن، یەکی مساعدەی فەقیر و فقەڕا بکەد، یەکیگ مەسەلەن مقەیتی هاوسای بکەد، یەکی مقەیتی نەفس خوەی بکەدن، تاکو لەناو ئەی مانگە نەکەفیم لەناو مەعسیەت خودا تەبارک و تعالی. چوین مقەیتی خوەد بکەید؟ یعنی مقەیتی چەود بکەید، نەنوڕیدە حەرام، و مقەیتی گووشت بکەید، حەرام نەژنەفید وەپی، مقەیتی زوانت بکەید، حەرام وەپی نەوشیدن، مقەیتی گشت گیانت بکەیدن، تاکو مەعسیەت خودا لەناو ئەی مانگە نەکەید. ئەی مانگە حرمەتی فرەسە، ئەی مانگە حرمەتی فرە فرەسە. لا سامح الله، خودا نەکەد، ئەگەر یەکی مەعسیەت خودا بکەد لەناو ئەی مانگە، هەتک حرمەت ئەی مانگە کەدن، فە خودا تبارک و تعالی محاسبەی کەدن. فە مانگ ڕەمەزان مانگ قورئانە، مانگ دوعاس، مانگ مناجاتە، مانگ ذکر خوداس، مانگ صدقەس، مانگ مەغفرەس، مانگ ڕەحمەتە، مانگ بەرەکەسە، مانگ صلة ڕەحمە، مانگ بر الوالدینە، مانگ ڕەمەزان مانگ خەیرە، مانگ نوورە، مانگ تەوفیقە، مانگ قورئان خونینە. فە بلا استغلال ئەی مانگە بکەیم براگانم خوەشکەگانم وە عیبادەی خودا و طاعەت خودا. قسە فرە دیرم لەبان مانگ ڕەمەزان و فەضل مانگ ڕەمەزان، وەلی وەداخەو وەختم فرە کەمە، توام لەی چەن دەقە ئەرادان بەعس لەبان نیەت ئەرادان بکەم. نیەت ڕوژی مانگ ڕەمەزان. طبعا ئەی مەوضوعە براگانم خوەشکەگانم سەهلە، فرە یەکی بلا ئهتمام نەیدە پی، سەهلە. ئمڕوو یەکم ڕوژ مانگ ڕەمەزانە، مەسەلەن یەکی نیەت تیەردن ئیشد یا رب العالمین ئەی مانگە گشتی ڕوژی گرم ان شاء الله، خەڵاس بوی چیە ڕیەو. خاس شەرتە وە زوان بویشدەی نیەتەگە؟ نە، شەرت نیە. علما، فقها ئویشن نیەت شوونی ها ناو دڵ. ئنسان لە دڵەو، لە دڵ خوەیەو ئویشدن مانگ ڕەمەزان گشتی ڕوژی گرم طاعەتەن ئەرا خودا، امتثالەن ئەرا ئەمر خودا، خودا فەرضی کریە لەبانم ئەی مانگە ڕوژی لەناوی، فە من وەی نیەتە امتثالەن ئەرا ئەمر خودا، ئەرا طاعەت خودا، فە ڕوژی گرم. خەڵاس بوی چیە ڕیەو. شێخنە مانگەگە گشتی بود وە یەک نیەت؟ بودن وە یەک نیەت، ئا. تواید مانگە گشتی یەک نیەت ئەرای بارید، توایدن هەر شەویک نیەت باریدن، کێف خوەدە. ئەیە زانستیمنەی. بالنسبە ئەرا ڕوژ شەک، کە خوەی ئەخیر ڕوژە لە شەعبان، نیەزانیمن ئەی ڕوژە ئەخیر ڕوژە لە شەعبان تا ئەوەڵ ڕوژە لە مانگ ڕەمەزان. طبعا ئەیە قسە تێگن کەی؟ ئەگەر نیەزانیمن ئیمە بەیانی شەعبانە تا شەعبان نیە، نیەزانیمن بەیانی 1 ڕەمەزانە تا ڕەمەزان نیە، ئیشنە پی یەوم شەک، یەکیگ بگردەی وە نیەت چە؟ ڕوژی مستەحەب. ئەگەر دیار دا ڕەمەزان بو، نیەتەگەی ئاڵشت کەد، کەدەی نیەت ڕوژی مانگ ڕەمەزان، و دیاریش دا ڕەمەزان نیە، فە هە میند لەبان ڕوژی مستەحەبەگەی خوەی. طبعا مستەحەب ئەراو کەسە قەرز مانگ ڕەمەزان وەلایەو نیە. ئەگەر قەرز مانگ ڕەمەزان ها لایەو، گەرە بگردەی وە نیەت قەرز مانگ ڕەمەزان. ئەی ڕوژ شەکیشە دیریمنەی لە ئەخیر ڕەمەزانیش، نەفس قسە. نیەزانیمن بەیانی ئەخیر ڕوژ ڕەمەزانە تا یەکم ڕوژ مانگ شەوالە، ئەوەڵ ڕوژ عەیدە. نیەزانیمن، لەی حالەتە چوون گریمنەی ڕوژیەگە؟ ئەگەر دیار دا ڕەمەزانە فە ئیمە مەندیمنە لەبان ڕوژیەگەمان، ئەگەر دیار دا ئەوەڵ ڕوژ شەوالە، ئەوەڵ ڕوژ عەیدە، فە ڕوژیەگەمان شکنیمن. مەسئەلەی تر لەناو نیەت. بالنسبە ئەرا نیەت براگانم خوەشکەگانم، وەختەگەی ئەوەسە ت گەرە وەرج لە بانگ شەوەکی، گەرە وەرج لە بانگ شەوەکی ت نیەت هاوردیدە، یەعنی وەرج لە بانگ شەوەکی یەک دەقە، نیم دەقە هەم قەی نیەکەد، گەرە نیەت باریدن ئەنەو ت بەیانی ڕوژی گریدن، خەڵاس، لەیە زیاتر هویچ شەرع لەلید نیەتوادن. ئەیە بالنسبە لە ڕوژی واجب معەیەن، وەک ڕوژی مانگ ڕەمەزان، سەید ئویشدن وەختەگەی ئەوسە گەرە وەرج لە بانگ شەوەکی ئەحوەت وجوبەن گەرە نیەت باردن. بالنسبە لە قەرز مانگ ڕەمەزان، وەقت نیەتەگەی کەی خەڵاس بودن؟ ئەگەر بانگ نیمەڕوو دا. گەرە وەرج لە بانگ نیمەڕوو یەکیگ نیەت باردن ئەرا قەرز مانگ ڕەمەزان، ئەگەر هویچ نان و ئاو نەخواردیە، نیەت تیەرد و ڕوژی گردن. و بالنسبە لە ڕوژی مستەحەب، وەقت نیەتەگەی وەل بانگ مەغربەو خەڵاس بود. یەعنی یەکیگ ئەگەر دویای نماز شەوەکی خەفت، خەفت ناڵسیا تا وەرج لە بانگ وە ساعەتیگ، چەو کردەو دیونت ساعەتی مایە بانگ بیەت، وت خاس من ئیسە ڕوزگارەگە ساعەتیگ و خەڵاس بود. ئەرا چە نیەت نارم ڕوژی بگرم مستەحەب، مادام من هامە ناو ئەی مانگ ڕەجەبە، هامە ناو ئەی مانگ شەعبانە؟ فە نیەت تیەردن، مادام بانگ مەغرب نەیایە، ڕوژی گردن و دویاوسا بانگ مەغرب دەد، دەمەو کەد و ئەو رووژە ئەرای حەساوە ان شاء اللە. فە بالنسبە لە مەوضوع نیەت، ئەیە مەوضوع نیەتە براگانم خوەشکەگانم، وتمە پیدانیش نیەت شوونەگەی ها ناو دڵ، لەبان زوان نیە. یەک ئویشد شێخنە من وکارە بیمە نیەت تیەرم وە زوان ئویشمەی، قەی نیەکەد؟ بوشیدەی قەی نیەکەد، بەس خوەی نیەتوادن، شوونەگەی ها ناو دڵ. براگانم خوەشکەگانم، ئەیە بالنسبە وە اختصار مەوضوع نیەت. ئیسە بلا بامەو ئەرادان کەمیک بەعس بکەم لەبان سەبر. بالنسبە ئەرا سەبر، ئیمە محتاجیمن، خاصەتەن لە ناو ئەی مانگە، لە ناو مانگ ڕەمەزان ئیمە سەبر توایمن. چوون محتاج سەبریمن شێخنە؟ لە هینیە یەک مانگ کامل ئیمە گەرە وە ڕوژ هە لە شەوەکیەو دوای بانگ شەوەکی تا بانگ مەغرب گەرە نە نان بخوەیم، نە ئاو بخوەیم، نە چای بخوەیم، نە جگارە بکیشیم. ئەوەگە لە ڕوژی ژن دیرد گەرە نزیک ژنێەو نەکەد. فە ئەیە طبعا سەهل نییە، یەکیگ ساڵەگە گشتی وە ڕوژ دەمی کار کەد، نان خوەد، ئاو خوەد، جگارە کیشد، چای خوەد، هەر وەختی دڵی بتواد چد نزیک حەڵاڵ خوەیەو کەد، نزیک ژنێەو کەدن. و یەک جاو وەختە مانگ ڕەمەزان تیەد، ئەی چشتێلە دی گشتی مەمنوع بوود لەلیمان، خودا حەرامی کەد لەبانمان، وەختە هایمنە ڕوژی وە ڕوژ. خاس ئەیە سەبر توادن، ئەیە تەحەمل توادن. گشت کەسیگ نیەتوێنێد سەبر بکەدن هەر لە بانگ شەوەکیەو تا بانگ مەغرب نان و ئاو نەخوەد، یا نیەتوێنێد سەبر بکەد جگارە نەکیشێد، یا نیەتوێن سەبر بکەد چای نەخوەدن، یا نیەتوێن سەبر بکەدن نزیک ژنێەو نەکەدن. فە ئەیە سەبر توادن. فە ئیمە گەرە سەبر بیاشتویمن لە ناو ئەی مانگە، و طبعا إن شاء الله سەبر دیریمن. بلا بویشم سەبرمان گەرە وە قوەتەو بکەیمن تاکو بتوێنیمن تەحەمل بکەیمن لە ناو ئەی مانگە گشتی ڕوژی بگریمن لەتی، تەحەمل ورسی و تینی بکەیمن تاکو خودا تبارک و تعالی ئەجر و سواو بێدە پیمان لەبان ڕوژی مانگ ڕەمەزان مبارک. طبعا سەبر، علماء اخلاق وەختە تیەن تعریفی کەن، یوشن: الصبر هو كف النفس عن الجزع عند حلول مكروه. یعنی چە؟ یعنی ئەگەر یەکیگ مەکروهیگ داوەزێگە بانی، بەلایگ داوەزێگە بانی، مصیبەتیگ داوەزێگە بانی، خودا اختباری کەد، امتحانی کەد وە یەک بەلایگ، گەرە چە بکەد؟ یەکسەر نەفس خوەی بگردن، سەبر بکەد. ئەیە مەعنایە، کەف نەفس یعنی نەفس خوەد بگریدن. عن الجزع، یعنی جزع نەودە پیت. نعوذ بالله، بعضی لە عاڵەم، بعضی لە مؤمنین، وەختە بەلا داوەزدە بانی، یەکسەر دیونیدەی دەدە مل سەرا، دەدە مل قول خوەیا، دەدە مل دەمچەوا، قسە کەدن مەسەلەن، کفر کەد مەسەلەن، ئعتراف کەد مەسەلەن، شکات کەد مەسەلەن، قسەی گەنی کەد، ئعتراف کەد لەبان ئەمر خودا، نعوذ بالله، یە گشتی شەرع قەبول وەپی نیەکەدن، براگانم، خوەشکەگانم. جەزع گەرە نەکەین، نە وە حەرەکات، نە وە فعل، نە وە قسە. هەر بەلایگ داوەزدە باندان، داوەزدە بانمان، گەرە سەبر بکەیمن لەبانی یەکسەر و بویشیمن: الحمد لله، ئەی بەلا مادام لە خوداس، فە خێر و بەرەکەسە ئەرامان، مادام ئەی بەلا لە خوداوە هاتیە، ڕەحمەتیگە ئەرامان، ئەی بەلا نعمەتیگە ئەرا ئنسان مؤمن. خودا تبارک و تعالی یا وەی بەلاە گوناحی کوشندەو یا وەی بەلاە مەقامی بەدە بان، فە گەرە یەکیگ بزاندن أنه ئەی بەلاە خێری ها تی و مەسڵەحەتی ها تی. وإن كان دیونیدەی بحسب ظاهری أنه خاس نییە، مەسەلەن بەلا یەکی بنوڕدە ظاهرەگەی خاس نییە، یەعنی یەکی کوڕی مرد مەسەلەن، ئویشد: شێخنا، ئەیە چە خاسە؟ من کوڕەم چەن ساڵەی وەتی کەم و خوەشی توام و کوڕمە و نوور چەومە و خودا بردەی لەلیم. ئەیە خاسی چەسە؟ یا یەکی سیارەی ئاگر گرد، ئویشد: ئەیە چە خاسی ها تی؟ یەکی ماڵی ڕمیەد، یەکی نەخوەش بوود، یەکی خەسارەت کەد مەسەلەن. وەختە نوڕیمنە ظاهر بەلائەگەوە، دوینیمنێ خاس نییە، بەس باطنی ڕەحمەتە. باطنەگەی ڕەحمەتە ئەرامان. ئەی بەلاە خودا تبارک و تعالی وەختە اختبارمان کەد وەی بەلاە، امتحانمان کەد، ئەوەسە توادن مەقاممان بەرزەو بکەد، توادن گوناحمان بڕزنێد، توادن ئیمان و سەبرمان وە قوەتەو بوودن. فە ئەیەسە براگانم، خوەشکەگانم، فە دنیا دار ئختبارە، دار ئمتحانە، فە گەرە ئیمە سەبر بیاشتویمن لەبان هەر بەلایگ داوەزدە بانمان، هەر بەلایگ لە خوداوە تیەێدن. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة، چە وتن؟ کفر کردن؟ اعتراف کردن؟ شکایەت کردن؟ نە. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ئەی ئایەتە فرە عەظیمە. خودا ئوشید ئەو ئنسانە مؤمنە، ئەو ئنسانە بسڵمانە، وەختە ئبتلای کەم، یەکسەر ئوشید إنا لله وإنا إليه راجعون. سەبر کەد لەبان بەلا. فە ئیمە ئەگەر سەبر کردیمن لەبان بەلا و لەبان مەسائب دنیا، خودا تبارک و تعالی مقاممان بەرزەو کەد، گوناحمان ڕزنێد و ئەجر و سواو دەدە پیمان و نویسنێدەمان لەناو سجل صابرین، لەناو سجل صابرین. صابرین ڕوژ قیامەت شوونیان بەرزە و مقامیان بەرزە. ئوشن: الصبر هو كف النفس عن الجزع عند حلول مكروه. ئەیە بالنسبە ئەرا تعریفەگەی. و بالنسبە ئەرا سەبر، پیغەمبەر سلام خودا لەبان و لەبان ئەهل بیتی تیەێد ئەرا سەبر کەێدی سێ بەشەو. ئوشێد: الصبر على ثلاثة أقسام: الصبر على الطاعة، الصبر عن ترك المعصية، الصبر عند المصيبة. یەکم سەبر، ئەوەسە سەبر بکەیم لەبان تاعەت خودا، سەبر بکەیمن لەبان شەکەتی روژی مانگ رەمەزان، سەبر بکەیمن لەبان شەکەتی نماز، سەبر بکەیمن لەبان شەکەتی حەج، عبادات گشتی شەکەتی هاتی، گەرە ئیمە سەبر بکەیم لەبانی تاکو خودا تبارک و تعالی قبولی بکەێد لەلیمان و ئەجر و سواو بێدە پیمان. ئەیە یەکم قسم، الصبر على الطاعة، یعنی سەبر بکەیم لەبان عبادات و لەبان تاعەت خودا. دوم، الصبر عن ترك المعصية، گەرە نەکەفیمنە ناو مەعسیە، یەک شەهوەیگە، یەک لەذێگە دنیەوی، گەرە ئیمە وڵی بکەیمن و سەبر بکەیمن لەبانی تاکو خودا تبارک و تعالی ئەجر و سواو بێدە پیمان و مەعسیەت خودا نەکەیمن. سیم بەش، الصبر عند المصيبة، ئەیە وە قوەتە، الصبر عند المصيبة، یعنی یەکی مصیبەیگ تیەێدە سەری، سەبر کەد لەبانی. وەک چە؟ وتمە پیدان، وەک یەکی کوڕی مرد، یەکیگ باوگی مرد، یەکی برای مرد، یەکی سیارەی ئاگر گرد، یەکی ماڵی ڕمد، یەکیگ سەحەتی چد، ئینەو بودن، نەخوەش بود، یەکی پارەی چد فەقیرەو بودن. ئەیە گشتی مەسائب دنیاس. ئەگەر سەبر کردیمن لەبانی، ناجح بویمن لەناو ئەی ئمتحانە و لەناو ئەی ئختبار ئیلاهیە. ئەی دنیا تەرە خوەی قاعەی ئمتحانە. خودا تبارک و تعالی لەناوی ئختبارمان کەد و لەناوی ئمتحانمان کەدن. فە هەرکیگ ئبتلا داوەزە بانی لە خوداوە و سەبر بکەد لەبانی، نەجاحەت تیەردن و لەو دنیاش ان شاء الله خودا جەنەت کەدە بەشی. طبعا ئایات فرە دیریمن، روایات فرە دیریمن، ئەحادیث فرە دیریمن لەبان فضل سەبر و لەبان مەدح ئەو کەسەیلە کە سەبر کەن. بیلا یەک دو سی ئایەت ئەرادان بخوەنم. خودا تبارک و تعالی لەناو کتاب عزیزی ئوشێد: بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الصابرين. ئوشێدە پیغەمبەر، ئوشێد بشارەت بێ صابرین. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ئایەتی تر: بسم الله الرحمن الرحيم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. سلام تیەێدن ئەرا أهل الجنة لە مەلایکەت خوداوە، سلامیان دەن، ئوشنە پیان: سلام عليكم بما صبرتم، لە هینێ سەبر کردین، فنعم عقبى الدار. ئایەتی تر: بسم الله الرحمن الرحيم أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا. ئایەتی تر: بسم الله الرحمن الرحيم إنا وجدناه صابرا. خودا مەدح ئەیوب کەد، ئوشێد ئیمە دیمنەی صابرە. إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. ئیمام عەلی لەناو نهج البلاغە، سلام خودا لەبانی، ئوشێد: الصبر شجاعة، الصبر شجاعة. فە یەکی گەرە سەبر بیاشتوود لەناو ئەی مانگ رەمەزانە، سەبر بکەد لەبان روژی مانگ رەمەزان، لەبان نمازی، لەبان تاعات خودا، لەبان عبادەی خودا تبارک و تعالی، و سەبریش بکەێد لەبان مەسائب دنیا، تاکو نەجاحەت بارێد لەناو ئەی ئمتحانە. ان شاء الله خودا ئەجر و سواودان بیەێد و خودا سەبر بێدە پیدان ئەرا خاتر نازاری پیغەمبەر و ئال پیغەمبەر. براگانم، خوەشکەگانم، وەقت بەرنامجەگەم تەواو بوی. دوعا کەم و داوا کەم لە خودا تبارک و تعالی صحت و عافیەت بێدە پیدان و رووژ و نمازدان قەبوول بکەێد و سەبر بێدە پیدان لە ناو ئەی مانگ موبارەکە. ئیوەیش دوعا خێر ئەرام بکەن وەختە دەمەو کەین. چەوڕیم بکەن تا بەیانی، تا ئەو مەوقە، ئوشمە پیدان بنیشنە خێر، خودا وەلدانەو.